Diálogo 3. Conversamos. Ar nzömböhñö 3, di ñöhu̱. Ga du̱ꞌmi nꞌar ꞌraꞌyo nzaki. Ga ndu̱i nꞌar ꞌraꞌyo nzaki. Ga du̱ꞌmi nꞌar ꞌraꞌyo mꞌu̱i. Ga ndu̱ nꞌar ꞌraꞌyo mꞌu̱i. Hanja gi jwadi gatho ar ora xiñho? Hingi hei, hingi hembi. Di o̱tꞌe ngatho ar ora xiñho. Di nangi ar 6 made ya ora. Pe yogoꞌö nꞌa xuditho? Ir ꞌbe̱fi ndu̱i ya 10. Hö, pe ta̱tꞌi ar xudi di tihi ne di o̱tꞌe ya ñꞌöni. Hö, pe ta̱tꞌi ar xudi di nixtꞌi ne di o̱tꞌe ya ñꞌöni. Jwö ma me̱ti. Ta̱tꞌi ya pa? Ndemhö ke hö. Ar anche ar thuxnzaki ne kar ndoꞌyo ar thuxnzaki. Ar anche te xiñho, kar ndoꞌyo ꞌyo xiñho. Mꞌe̱fa nꞌar mhöte xi tse̱ ne nꞌar zimu̱xudi hingi hñu̱. Mꞌe̱fa nꞌar mhöte xi tse̱ ne nꞌar zimu̱xudi hingi ngu. Nuga di o̱tꞌe gatho. Ko ngengu̱ga, gatho xi mpa̱ti. Ar mhöte xi mpa, ne ar zimu̱xudi njangu nꞌar hñuni nxo̱ge. Mahyoni gi tsuni ir nzaki. Ho̱nse̱ di pe̱tsꞌu̱he nꞌatho. Ma bötsi xi tsa̱mbi da nangi xuditho ne da nixtꞌi ko nuguga. Pe ma tꞌinxu ne ma tsꞌu̱ntꞌu̱ handi ar telebisión gatho ya xudi. Ne nuꞌmu̱ ya xudi ma ꞌbe̱hñö hinda tsa̱ da gu̱xkwihe jar ntꞌotsꞌi. Njapꞌu̱ pös, ga po̱ni ja ma ngu nꞌa xti mösꞌu̱ ngutꞌö ne di ꞌyowa di pa ja ma ꞌbe̱fi. Nupya di o̱de. Ar xudi ga du̱ꞌmi nꞌar ꞌraꞌyo nzaki. Pe yogoꞌö ar xudi? Ar xudi ar nhwebe. Ne nꞌar ꞌraꞌyo nzaki nza̱mpꞌu̱ du̱ꞌmi ya nonxi. Ne nꞌar ꞌraꞌyo nzaki nza̱mpꞌu̱ du̱i ya nonxi.